Jun tugu ana ta ti dia kɛ ti ya ina ga la ma loko ba kɔlo wɔ sɛ ti ya gba bi ma. Jika go ye ka gata fo ma sia wa ma vi ga ma. Gba na go jɔkɔ vi un panda ova we. Jia na we ta jia la lo. Ti mi a do ma kɔle titi ta ma. Ti a nde ma kɛ bɛ jia bɛ ta motu sia jia. Ta na we ta to pawa. E ya ma bɔn. Jisia bɛ na we baik jia bla ti. So kwe ti dia te pe lita. E nya mo na wa ta va. Ta e pia na vuita. Fwe toko vi akiti kɔti li a na we. Tao ti de lɔ tɛ gbe ji fa gengi ta. Tugu a ti kɛli ya. Tao titi fa yɛngale gengi sia ma. Kɛ na we ti ya de ma kɛ ye inde jisia, tao avi akiti ta ti gama. Kaka e ha mi ju kɔ vi ti le api na ta. Kpakpa we ta vu ta ti fa. Tao e ya ma bɔn. Jia na we tu gbatɛ ta la lukuma kɔ we tugu Salon gbale te di hinde sia mu kpɛkpɛ. Na we sɛnta le ti da lukuma, na we ta ti a Urban Research Center, tugu ana ta ti dia kɛ hinda le na we tu tu a na wa ga kiti. Na ba na ti ki ya wi a kɔ we ti e wo ti ya wi e, kɔ we tugu ti inde sia la lukuma. Ta ye inde jisia ti a ti da malukuma. Ti da a jisia na we ti agbima bla sia mia a ti. Ti ye ye imbi jisia, kɔ we tugu ti da vi lukuma vi panda, kɔ ofo nuga e pike ma. Tao sia kan gbɔta a ye na. Tao ku kpate ji na we go vɛ gbla na we sɔsi bla mia a tie. Sɔsi ye lasi glangle sia tugu ana ta ti da lukuma, na we ta to ya Council of Churches Sierra Leone. Tugu ana ti yɛ a wo to yama. Ti dia tɛ ti li a yi we kpa kɔ we tu tɔ kɛ di lɛ, kɛ bɛ na he kpɛlɛ. Ta ta duɛ ta mu wi ta. Ta ta yɛ ma le duɛ ho. Yɛ bɔ fui ji a wo vɛ gba bi ta ma. Yɛ ti a bɛ tu lɔ mu. Ta tugu lɔ na ti nde ji ta e bɛ na. Jina ye sawa, fo sawe ta ji ta he ta ye ta luge lɔ. Ta kɔ we tugu tu komi ya wete, na we ye komi ji ta ta ga wete, 400 ya gbi wo ma. Ti a lɔ gbɔ mu ima glɔ ma, jia na we ta gu ta wu vi sia ye, na we ta tɔkɛ ta inde sia la lukuma, ti lɛfu inde sia, tugu ti li glɔ ma. Kɛ bɛ na fi gɔ gba mi tama. Na we tu kɔ ɛji. Tugu ana ta jia na we ti a gbate ju, na we kɔ ɛji gba mi tama, ta to a public administration, miando PAM, akutuma we. Tugu ana ta ti dia kɛ jia na we ti ka ta we ma, na we inde ji tama. Tugu ana ta ti na vota wa ti le sia kɔ we wo ve di igu ye gbe le fa to gwa ti ka ta vie. Kɔlogɔ hun wo fe ma, tao fe gɔ gba mi ta ma sia tu ko e ta ga ma. Bonde sia, ye kɛ ma ye ta mia a numu ji na we ta sa o e bu ma mu mia a ye Salon gbala te ju ta hu, Honourable Benjamin Ture. Ogwa na ta e solar light ta via ti ti chia we. Tao ye gigi di ta, e pie himbi lɔlu ta hu lɔ. Tao ye inde ji ta, kɔ we nuga sia tuku luku jun tugu ɛ ma vui ta ma, kɔ tile vui be sia tugu tile gulɔ ma. Bonde sia, na mia ha ve ta mu. Kɛ pɛ bɛ ge ya li, na gwa ge ji apo ma, kpɔ ha ve ye gu mi sia le, na we go fue la wu ma. Ge de lɔ ma kɛ, jia na we te ma kɔle titi ta ma, mia de mɔ to, tugu ana ta ti dia tɛ kiti mia tuɛ, kɔ we ti hinbi na, kɔ tugu tile na gbe ye pe ta nyani gwe ji de a ti ti fa yɛngalɛ ti ngi sia ma. Ta bɔn, ngbatɛ ji na we ti da lukuma, na we Urban Research Center le, tugu ana ti dia tɛ ti hia wo to hia ma, kɔ we ti tɔ kɛ ti nde sia la lukuma bi, kɔ kan gbɔta yɛ na. Bonde sia, chi mɛ ha ve ye gu mi sia le. Nya go gbɔ a ve o gama, nya be mia mi ti na kama, ha be bɔn, Tɛnɛ vui ma kia ma lɔ we kɛ nya go vɛ ma. Ikpas tɛ mu ka kori mu. Akɛra ka ke kul kan television. Yi minɛ Isa Mahmud Mutnɛ Kɔntɛ na to nɔn Juma. An ŋof ma tila kpɔt kɔ, an ŋa tila ngi mu fre. Kaba kati mali kagba ka krin tren kagba tren kagba tren tanle. Afa mi ne ka suta bum ta kɛra. Pi mɔ afɔ mange lo Macauley Street mɔ lɔ ma e kalu mɔ ni tɔngi. Ang fɔ ne afɔ bana bana kama mara ne ngai salata arun dangan. Are ma kɔt mɔ ere polis ɔ pit ɔ le spit. Ɔwa anikiti ba mtara government matela Sierra Leone. Urban Research Center e pi mo ampo mo kpane rumba klene ampangai ka timi ampang ma ke kumderi ka mo ki ka afum ngata kbang. Imo tabum ta kɛra tati ka ke kama ngirai. Nkeli fira kama sɔtɛ ɔbɔne, ɔwa ke ake yang. Ma pi rondo lomso ari a bempa e salata. Angi mkote kundu gbargboro e kpetukpetu afu ma imo kot tongo. O ayi ayi mi ɔma pant ma ka wa i kati lai kataska de rode tongi. Afəm aŋe mkɔt ka aruŋ ari ka Macaulay Street mɔlɔ ma du Moritɔŋi. Pi mɔ yi apo i fɛnɛ afəm abada mana tutori ŋai salata aruŋ ari mɔri pulsɛ ka olo speed speed so ati tak biti kadar opo do acho yen. Ɔwa kitaŋanɛ ka tafɔf ta afəm aŋe afɔf kəpa ini. Aruŋ ari do pulsɛ. Kalɛ sɛklɛ sɛklɛ po sompa afəm akpɛti. Ayi mɔ pant ri di ɔdɛr kati ɔwa ri tui kɔt ka mɔ yɛn. Ani ki te bal ta gɔmɛnt se matila Sierra Leone Urban Research Centre pi mɔ yan po mɔ kpanɛ. Mɔ kpanɛ mi ayɔ mai do ma kɛrɛ ayi afe ka afəm aŋe ka tak gbaŋi salata ke ma kidɛr. Ama kpanɛ mi ŋi pi mɔ koloi. Do afəm bɛ yi aŋe ba matai ma yire ma kpɛkɛ tɔn beka mantara. To mayɔ wa takpiti matai mek botɔnɛ ka afəm mai ka takpa ke ma ka deri. Ɔwa aŋ Council of Churches Sierra Leone, pi mɔ yan problem pa ka fɔf ko baksiri. Do ma nikli ka pa ka ma tɔf lik butamiram. Ai mak kira ki do ni kati wa yi ɔ tɔflɔ aŋtɔf am. Ka tasi ka e church ma pai Body of Christ. Ama ma bɛn na mɛŋi bi mɔ mɛ deri ma gbanɛ mi ka tam trɛn ŋa lɛ. A mi a wope kai ma yi ma ki yɔ yi kama di kpɛn tasi salata yi ma e mi kiŋa e puto bi kai trin ke mi kini. Ɔwa kan ka ataka afəm afɔsa. Ayi ma pant ma ka wayi ke tila ko təksmai ka atarante ta ratɔn gboŋe. Pi mɔ yi an nin kie ɔ karante ke bɔlɔ kəmi ki karante ka ratɔn ye matila Institute of Public Administration and Public Management, IPAM i. Pi mɔ ŋaŋi am po penɛ yi afəm aŋi ba katara ka ma pant ma ka wayi ka tilaŋi, afəm aŋi pi mɔ ŋi am po bar ŋai tu an kom te kalai. Hali mɔ mi ka karaŋi kɛrɛ kan ka ŋaŋi an tu ma pant ma ka wayi ka tilaŋaŋ. Tumbui ɔ maŋkarasi. Ɔwa wuni bana i kansi ta mɔ buti si ka tawɛrɛ tanɔ kiampe, Honorable Benjamin Turin. Pi mɔ i ɔpo bɛmpa i ko wale ko putur ke ma sɔtɔ kuru kai, ma sɔtɔ kuru kari ti ka etkete ye kai ɔdɛr kati. Mɔ pantɛmi pi mɔ mai de bɔkti tamat. Wa ye po kara mo bɔnɛ ma ka wale ke poto ya kipi afəm i a ye maki ka tin tin ŋa yi kai si tiŋaŋaŋ. Afəm i ni yin ka me po wa kera i ti ka skara nu in tak ben ta akera. Pi mɔ ye kanɛ mu ti kəpa yi afəm aŋe yi ka ro Macaulay Street mɔlɔ ma ka du Moritɔŋi. A po bokri afəm abanɛ kan ka mar ŋa tak poŋ aruŋ ŋa dal tip tok bɛmpa yi. Ati sumɛr o nu pulu samuen ɔ ati tilnɛ ka ma kɔti. Anu kiti bana ta government si matilai Urban Research Centre, pi mɔ ambo bok mɔ kpanɛ do ma ne kli mak panɛ meŋe. Ba mo de kara mun afai ka afəm i ke ma ne de ka salata kpa afəm mi nu hali tɔ lɔkɔ lɔ mi nɛ Isa mo mutu nɛ Kɔntɛ. Minɛ kara nɔ kɛra ke to nɔ ka anjuma. Mo fram gbɔt kɔn ka ba kɔŋi mo de ka ba ka tren, ka ba tren, ba tren han tɔ lɔkɔ lɔ mi pa tɔŋi. Mampiara nu. Masɛlma kata sumu in taga salbisi agne zuba ture na bena sisia masɛlma mamba. Kara wain ti bena tepe takpala den tage nde kage. Bia bi dɔŋɛ ga treto do mi bidon na Macaulay Street ga ufɛn kura Moritɔn. Bindɛ bugi mɔnɛ ba halgo nɔ na bide ini okpoŋa ba kɛndɛ mɛn ba kɛndɛ. Awa ukpoŋ te hudɔ mi bindɛ ha na Sierra Leone Urban Research Centre. Ukpoŋ ham ba mindɛ bina sɛ gata bante ba halgo ba mase na hupe tɔkɔtɔ ni yega wan ko bigidigo. Bɛni ba bamba, mbɛni ba hɛna be kikagi ga maserima. Be kon dɔŋɔ e puna kuya e ben dita maserima ukuntɛ. Hali in tu na bindɛ yɔli ba mase ba no na bɛni ba ga kpuŋge ba na bɛ ye hie ga kwege kukumba nkerɛ. Awa in hɛ utɔrɔ in kin kɛndɛ kare. Bia be in ka Moritɔn in bi tarati pudupudu in bi kɛndɛ in bi bin kili lɔri in bi kɛndɛ mɛn be. Mindɛ mbogi mɔnɛ ba halgo nɔ na kpoŋa. Ba ga Macaulay Street ba ka ufɛn kura Moritɔn na kpoŋa bambamba na bɛ ye hinu. Ka na bindɛ kpoŋa bindɛ tepe ba dɔma na kpoŋa bambamba na kpoŋa bɛ na ba tɔktɛ ba na te tɔɛ bɛn. Awa o wɔn sisi kpɛtɛn ba bindɛ gɛndɛ pa bidon e gɛndɛ ka kiri kiri wo bɛ na na ga. Na bindɛ tɛŋɛni gɛndɛ bindɛ tepe ba dɔma na kpoŋa bambamba wɔn te o kpoŋki e gɛndɛ Esther Nɛnɛ Kamara mɛnɛ Regina Koroma, mindɛ wɔn kpoŋkiti ande ba halgo nɔ na kpoŋa bambamba na bɛ yenu. Awa wɔn te ɛlɛn kɛndɛ o tiɛ sarani ba mase ba halgo kpoŋa bambamba na bindɛ bɛ yenu. Okpoŋ te udɔ me bindɛ ha na Sierra Leone Urban Research Centre, ukpoŋ hamba, mindɛ bina sɛ gata bante ba mase ba nɔmbɛ ba wɔ upe tɔkɔtɔ na bɛni ba kɔɛ kahɛ ina bɛni ga wan ku bigidigo. Umba mindɛ kɔtɛ ba dɔma na bɛ bɛ teki ba nɔn ka teti ba upe tɔkɔtɔ ba ga ni ɔga bigide una mindɛ dɔŋɔ gata bante ba nɔn ku tagu yu ge go ba tana ba mase ba nɔ na satɛni in ku upe tɔkɔtɔ ni wan ku bigidigo. Bi gonda kɔ ba yu ga ku tagu. Ku kahe ku ni ba upe tɔkɔtɔ amba ni ɔnda ga mogama a kwege ku. Awa ukpɔn une ite bɛ ni mba nga tɔti nga fo ma ga kwege kokomba. Ukpɔn amba mbi gon ke ra kɔtɔgɔ ba mase no na ma tɛbɛ. Imbɛ ni mba ga nɔndi mba ga wɔ mɛti na bɛ koti o ga kwege kokomba. Binde dunku nɔgɔ iba dɔma na bikon ko kaye baka ga kɔtɔ e. Imo wali ma kɛnɛ mɛma ba nɔ na bɛ ni mba ga upe tɔkɔtɔ ana bɛ ni e. Bikon ni e wali a tɔti nga kɛnɛ mɛ nga ka kwege ko. Umba binde tie sara ni bamba mba ka dunku nɔgɔ ka na binde simɔgɔ ma lɔgɔ. Ma tsɔm ma na mama mba ka ni na usonta na, ka bi na bo dɔngɔ i binde ga tabante, binde yuga ukpɔn hahamba, bi gɔn simɔgɔ ukpɔn binde dɔngɔ i na binde ba mase ba kata ma tɛbɛn ka kɔtɔ kɔ i ga kwegin ku. Ba yɔ la ba ka hino a beni ba ga ma kɔtɔ i ma na amɛ nie ma tɛngɛ. Karante odo mi binde o na IPAM, karante na o nga tɛ, o kɔlɛj na o tana ni bia ba niɔ ima hagɛndo ima kɔtɔma bɛnɛ na matɛngɛ ga bɛni ba ga kpɔni ba. Una bi de duku no gu mase ba nɔ ba mase ba karande ni bi kage ga bɛni ba ga kpɔni ba be in kama tani ma do mi bi ne mana technology ba halgo no. Bɔn ba kɛnɛ mɛmba na bɛn ka i ga kɔtɔgɔ i ga kwɛgɛ kokomba nga i ga matani ma kɛnɛ mɛma. Wɔnte o ga banka ba tantɛ bam ka kwɛgɛ kokomba dɔ mɛbi ndɛ ɔna ga palimɛnti ba ga kɛp do kage Honourable Benjamin Turay. Indɛ na ka i ga kiga bubu ga sola umbun ka kɛmp do kage ga tretin ben. Ba mase ba nɔmbɛ ba ga wale wa proto ben ko na gun ka hwe. Awa umba de ni un en kana de kpongiti ande bia ba dɔma na de gon timbo ba hali wo no na bia ben kandi ande ga utɛbi ne tuguma huye muna bi onde ka ga kiga laitin ben ben ba. Tena pe masirman kare bi helen kake. Kɔmbe na te peta kpɛgɛ dɛn tagɛ lɛ kagɛ ye. Bia bidɔngɛ ga mɔri tɔmbi ka nɛ te sarani ka kɔnda matomba no kponga ba kɛnɛ mɛ ba te tuɛ ba ɛnu bigɔn timbo ba halu no na bide dukunugu masi ba bɛ ye hinua. Awa kpa odomo ha na Sierra Leone Urban Research Centre ukpɔ ha ba mi de bɔ ima kutande ba mase nɔmba no na hupe tɔkɔtɔ ha na un ni ye ga wan kubiridigo. Tena pe masirmaya da Agnes Duba Turay inga be na handondo inka tene usio alwala nya mi hura ga herem emi kuta malogo ma benana. SLBC TV News, Fritɔn, dis na mi Catherine Kono, bɔt mek a gi una di edlayn dɛn fɔs. Pipul dɛn we tap na Macaulay Street along Murray Town dɔn kɔl on authority dɛn fɔ kɔmplit di rod wok we dɛn bin dɔn bigin. Ɛn na Salone Urban Research Centre dɔn ol wan kɔnfrɛns usay dɛn abop fɔ lɔk di ol we gɛt fɔ du wit wɛlbɔdi biznɛs. Naw fɔ di nyus prɔpa wan. As na ɔda rod we fɔ pas, drayva, pipul dɛn we tap na da eria de, di wan dɛn we de krɔs di rod, kɔmashal drayva dɛn na Macaulay Street we go tru Murray Town. Da rod dɔn pwɛl siryɔs wan fɔ we di kɔntrakta tap fɔ du di wok. Di pwɛl we di rod pwɛl, akɔdin to pipul dɛn we tap de, dɔn ambɔg dɛn deli wok dɛn we dɛn kin de du, ɛn di rod dɔn pwɛl siryɔs wan dis biɛn tɛm insay ren sizin. Di Salone Urban Research Centre dɔn ol wan kɔnfrɛns usay dɛn want fɔ lɔk di wɛlbɔdi ol dɛn insay ɔl di sosayti dɛn. Dis kɔnfrɛns ya so bin impɔtant usay ki stekolda dɛn bin tɔk bɔt di kanaba prɔblɛm dɛn we de ambɔg di urban wɛlbɔdi biznɛs ɛn ɔl ɔda tin de insay Salone. Council for Churches insay Salone dɔn mek wan tranga kɔmitmɛnt usay dɛn dɔn gi dɛnsɛf se dɛn go kɔntinyu fɔ bil pis, promot jɔstis insay di kɔntri, ɛn dɛn go du am wit di bɔdi dɛn, di difrɛn bɔdi dɛn na difrɛn chɔch dɛn. Dis disizhɔn ya so bin kam durin di tɛm we dɛn bin de du dɛn nɔmba 9 triennial general assembly centenary celebration. As we fɔ gi trenin to kɔmpyuta ɛn biznɛs na kɔlɛj lɛvɛl, di Institute for Public Administration and Management, IPAM, togɛda wit di Centre for Excellence insay Entrepreneurship and Innovation dɔn gi kɔpɔ fɔ sɔpɔt studɛnt dɛn we want fɔ go insay tɛknɔlɔji bay we we dɛn go de du dɛn biznɛs dɛn ya so as dɛn de kɛr ɔn wit dɛn stɔdi. Wan Member of Parliament na Western Area Urban District, Honourable Benjamin Turay, dɔn instɔl solar power street light dɛn. Dis layt dɛn ya so dɛn bin instɔl am na fayv difrɛn eria dɛn usay dɛn want layt gud gud wan ɛn to di neba dɛn we tap na da eria de. Fɔ dɔn di nyus mek a gi una di big nyus dɛn wan tɛm mɔ. Pipul dɛn we tap na Macaulay Street along Murray Town dɔn kɔl on di kɔntrakta dɛn we bin de mek di rod as dɛn dɔn stɔp, mek dɛn kam fɔ kam kɔntinyu am bak. Ɛn Salone Urban Research Centre dɔn ol wan kɔnfrɛns fokɔs fɔ mek dɛn lɔk di gap we gɛt fɔ du wit wɛlbɔdi biznɛs. Na di nyus dɔn so wit mi, Catherine Kono, de se tata, nays wikɛnd.